Ekko manuj jibonot bade habore ala jala guri thagoye guri hejebatte ole niyomi ona, dhon sompotti niyom dhorom gorana sige poribo. Nole jibonot bala oi jei no paribo. Ei pani ekko tankit bili, poredi sibe 10 mm oide oi, nigili jaide ibe jodi 20 mm oide oi, sot pani baji no thebo do. Ei manujo sedokke niyom dhorom no janile umorbo ham guriyo bala no. Bhogoban Samma Sambuddhor Byagga Pajja Sutro onusare, Digajana Sutro ba Byagga Pajja Sutro onusare Buddho ekkan example de. Bala obatte gome hejebatte do bekkunottun mone hoi, hitte bekkune no paron. Ei onege tenga poijeyo haman, onek tenga poije haman. Hintu tenga poije hamana ei jinissan do jana poribo, yo poribo ham mone hoi. Aro sittun bej bangi janana ei jinissan sige poribo ekko munuccarottun, dole guri bade habore ala jala guri hejebatte ole. Ei Buddho ekko example de, Byagga Pajja Sutro ba hi Digajana Sutro online-ot sabile ebo puri pariba. Buddho hotte emon ekko tanki bili, jot panigan somegidi sei inlet-to jodi sigon oide oi hotte Buddho oi, outlet-to ba nigle oide sen jodi dangor oide oi, sot pani baji no thebo. Jemon hi ami ekkan example buji pari. Ei pani nallo somelli de siyen, ibe jodi 10 mm oide oi, nigili jaide sibe jodi 20 mm oide oi, pani baji thebo ni? No thebo. Ei thik siyanni, munucchor ai bey te income hottoman gore, se onusare niyomi hiyone oi. Ekka holi mokke niyomi ijebi o poribo manuj bala obatte ole. Adangor ei borgallo ei hulu 10 tenga hame 20 tenga har. 20 tenga hame 50 tenga har, ei manuj bala no on. Onek manuj hode suno no jai, polona do tenga hama oi onek pak sokkor jane, ham jane, horoj jane, tenga poije hamaide buddibo jane. Hintu hei na no jane, mane bangi no janon de. Ekkanottun ekkan tenga poije indi undi seder beder guribak, ei dhoronor hundi porel loi, hudun loi, honna hini logoyo, hono set benne guri tele, se manuj bala guri hei no paron. Bhogoban Buddho hotte senotte niyom dhorom. Niyom dhorom jinissan balanced livelihood hoye Bhogoban Buddho ibenore. Samajibikata se hoda hoye. Niyom dhorom emon ekkan jinis munucchorottun hiba poribo de. Ecche bile ekko manuj tenga income goranagan do hono munucchoror sob somoi ek dokke no oi. E majsot bile ba ejette majsot ek di maj bile thaji tenga income guri lungjing hannibo je anni obo seno do no oi. Bai, ei majsot ami hoito suge agi, santi agi, osuk bisuk nei amattun. Umorbo je osuk bisuk no obong, siyen o do noi. Hoito ei majsot ami abot bibot nei, ei dhoronor guri agi, santi guri agi. Hoito umorbo je abot bibot nei guri thebo ekko manuj, siyani do honodin noi. Senotte hoito ei majsot suge santiye dele ejette majsot hoito osuk bisuk bej oi pare, mui ong, mo po saba, ei dhoronor guri. Bai, ebot ekka bile dukko durdoja, ei dhoronor bile hono ekkan abot bibot nei. Hoito ejette majsot, ei di tin maj pore hono ekkan abot bibot oi pare do, munucchor do iben ekkan jibonor ongo. Thik siyanye, ei majsot bile 50,000 hamei lung, 50,000 maj baine hamei. Hoito ene mukko somoy oi pare, hoito ejette majsot toi 50,000 hamei no paribe. Senotte jehetu tor ghor age, giritti age, ba hi bo no loleyo po thebo, ji thebo, life thebo, ma bap thebak, ba hi bo loye manuj ole bo thebo, tattun po saba thebak, lega pora, suk duk, habor jugor, hana dana, osuk bisuk, somaj nomaj, ma bap seba gorana hoite bekkani jehetu age, senotte tui 50 tenga hamei, daily 50 tenga hana ba 100 tenga hana iben honodin guri no paroj. Tenga save gorana, tenga joma guri thona ekkena niyomi ekka ijebi gurinei solana ei jinissen sige puribo. Especially ei jinissen hatte apply obo. Changma unda jidu dejong tar je ek punga sidolo manuj ami. Hintu especially aro Mizoram Changma holeyo niyom dhorom ekka hom. Onekei bile bekkun gorib sanye do noi. Onekei tenga poije hameleyo niyom dhorom jinissen amattun omohodo hom. Hoito hana dana ei senit amar niyom dhorom nei, borgallo ei hundi jadon ijeb nei, edokke ole ekko manuj bala oi no pai. Senotte niyomi ijebi, ama Mizoram bhasha ole ekka holimokki ole te gom obode idu. Idu do jibe dine rede habe parer, ijeb nei guri sibere gom gom hobak. Ui jibe nahi ekka te jindi pai tenga no pelebo, ijebi guri solibo, buddiye buddiye solibo, sibere holi honde ikkunu ajkal manye. Ei je bhasha mui hongotte ekka holimokki o puribo de. Bala obatte ole. Karon tor suk umorbo no tebe, tui edokke gurinei hoito tenga income gorana no siyen. Abot bibot o hono munissoror bek sob somoi ek dokke gurinei ta hoito edakkot niribili ejette parot, abot bibot osuk bisuk hono ekkan ei pare. Sokke tui horojo dolat puribogoi ba hono ekkan uboi nei guri tui thei pebe. Senotte Buddho hi hoi, niyomi oi jananagan sige puribo de. Tenga poije hamei do jana puribo hamakkai. Alsi munissoror hono jaga nei, hono jaga nei, alsi loi hissu no oi. Bakkoruo sigar gora pore. Pekkunoro adar toga pore. Ei singaunoro je hono ekko iyero sigar gora pore, adar toga pore, je hono ekko prani. Thik senne munissorole yo tattun bakka poribo. Munissorole aro tattun bap ma thebak, amar ekkan alada iye age, po saba gor giritti thebo ami iye guri thei. Senotte ekko munissoror bap ma bei bondhu bekkani age henette. Jehetu pekkoi adar toge pai, bak singaune sigar mariban. Munissorole de tor bhat hebatte, posak porijodotte ham gora poribo. Alsi munissoror jaga nei. Hintu ham gurinei joto tenga hamana keno, niyom dhoron jinissan, tenga poije somori jade jinissan, ei je ekka holi mokke guri ijebi gurinei jodi thei no janile, se manuccho bala no obo. Ibot suga hocche tui. Hoito ekko joban boyot kinette ham tam guri paror, jindi de jadi jadi tenga hame paror. Emon ekko somoy ebo, somoyo loge loge munissoror condition, atmosphere, environment bodoli jayo. Ikko do susto sorire gabocche manuj ham guri pare, dhanda guri pare. Boyos ole do sin no paribo ai, 40 bojor ole ek dokke obo goi munissoror heyeganor condition. 50 bojore ek dokke oye, 60 bojore, 70 bojore. Se bol ei seyani no tai ar munissoror. Senotte ekko munissorottun niyomi o poribo de, tenga poije hamana do sige poribo. O niyomi o poribo de, niyomi o poribo de, borgallo hana dana. Ama Mizorameun aro nabili ecche huro eragan age, machan bile helle hebong. Bai ecche huro era ar sagol era age, helle bile machan bile ba pochu iyegan bile ekkan niyom gorong, senne noi. Onek somoyot eto adangor ami, eto iye, huro era, sugor era, sagol era, songora era, oring era, mach, ije, goran, baja, guyo lebang bekkani egu saja purane mangede hamattun. Niyom dhorom nei. Onek somoyot hana ijebon no thele ei se ole munissoror haje boyossan jabot age, hoyek din do paron de ai. Saving no tai tarattun. Abode bibode ole dugot poron, bibodot poron, hottot poron doi. Munissoror jinghani ole uttan poton. Ini bekkani manage guri ja puribo. Senotte gome solibette ole tenga poije balance tha puribo, ekko munissorottun saving tha puribo, ekko munissorottun tenga poije tar doromoro ekkan self sufficient tha puribo. Sokkene te. Nole ei sokke horojo tola, dukko, durdosa, ei sei, jaga jobin bejana, sagori tagori golle yo ei sei, loan tun bek hei ai sottoro san guri thebakko. Niyom dhorom gorana siyen sige puribo, tenga hamana siyen sige puribo, bakkoi, oringoi, songoraboi, pekkoi, bekkune ja adar te toge pan. Munissorole hebatte hissu lagibo, ham gora puribo, puribo, puribo. Tenga poije dugok, sugok, sojjo, dojjo gurinei hama ijo puribo. Hintu se loge loge niyomi oda, niyomi oda, niyom dhorom thedo. Borgallo, adangor, edokke bej ijem neyi no oda, eyei. Tui hottoman hame paroj, nijo sedaman nije sinena. Goda majcho ene jodi mui bana 20 hajar tenga hamange oi ek maje, ekko 2 lakh tekke bedon paide head of the department no jiyani guri horoj gore mui singiri no parim do. Haron mon nei di. Onek kisu, onek somoyot nijottun mone holeyo, icche theleyo hodokkani jinis sacrifice guri pai. Mone holeyo no hotte dokke guri thei pai. Dap theleyo dap nei di dokke guri thei pai. Ei niyom dhorom se jinissan sedokke. Mui 20 hajar tenga sara majcho ham gurinei bedon pange manuccho, hame paronge manuccho, 2 lakh tenga bedon paide manuccho loi jodi mui competition goronge oi, Naxalite oi jemboi mui, no obo mor. Hon hudugo 2 lakh tenga hameye mui ekko 20 lakh tenga. Nijo sedaman, nijo ability-gan, nijo income source-ani bujine buji tenga bujot haron, puo saba, ghor giritti, suk duk, nek mok, ma bap seba gorana, habor sugor, uron pinon, hana dana, somaj nomaj, bekkani age tottun ekko munucchor ijebe. Ta pore senotte tenga poije ijeb goro, ei bana somegidi sibe income do goror, sibe jodi 50 mm o jodi oide oi, nigili jaide sibe jodi 100 mm ole hudu baji debo. Ekko munuchor joto income obo, te mone ole ek maje 2 lakh o hamok. Se lakh tenga horoj golle hene obo ek maje? Ei niyomi oda, ekka holi mokki oda. Bala obatte ole nole ei sara jinghanibo hodo duk gorine guri, iyani obode jebogon. Senottei ekko munuchor hana dana thik tomok lagibo. Te dhormo hormoyo, punyo hormoyo, somanyo majo guri parede. Ekko munuchor pobo bile ubo jage, nagorokto pobo, jibo bile ubo jage, mokko ubo jage. Ta buro bamma un bile lelecche pet guri agon bile. Gorot bile hissu nei. Se manuccho te olor guri hi hong hoide ne onitto, onitto, onitto diyen babona guri paribo de? No paribo. Pobo ido dudibo bo jagede bo, buro bamma un lelecche pet guri agonde ido dudibo bo, mokko ido dudibo. Senotte dhormo hormo, somanyo maj, hoto hissu ei jinissani yo guri parede. At least benne belle ekka dibe hebatte ala jala guri agon sokkenede. Gorib munuchor ole duk hissu no pare. Patturu turu niyomi o, niyomi o, hammo o, pukkur pakkat no guribo, mod hana, hana oi jai oi, he aro bek hana on doi de iyegun. Jua hara hona, tenga lo hona, hana oi jai oi. Aro hi obo goi? Sanda undo gorana, hana oi jai oi. Bojong somajje, sanda undo, mod tot heye, pulo pala somajje loi song purana, ei je ham gorana goi, hana oi jai oi. Niyom dhorom no tana, ijeb no tana, ei je pakki jakki pulo pala, hana oi jai oi, jinghani bek ei pani gani puri jai oi de. Niyomi o, susil o. Bana moranar pore sorgot jembe bile nirban jembe, senotte dhormogan palange mui. Of course, Buddho dhormoi do sorgo nirban bicchut jai. Hintu iyo jinghani enot, nijej polotte jinghani enot, ei present life anot jodi emon ekkan jinghani bade habore ala jala tenga poje, santi, suk, peaceful jinghani hadebatte mone hoi je adorso jinissan lagibo munuchorottun, dhormo jinissan lagibo. Patturu turu bekkuno dhormo gyan jagok, sot gyan jagok. Buddho dhormo songhor ashirbad thok, bekkunore moittri.